Ambo, kan? Kalau kita sama kita aja, Bapak Yun mana? Iya, besok. Agak. Yo. Yo. Nah, boleh dulu, kan? Oh, Iman, Tuan. Lagi, Tuan. Sabalum parundiangan tibo kabake Tuan, dek karano kito ka barundiang di hadapan niniak jo mamak kito urang 10, sarato angku sabalo guru, talabiah dahulu rila jo maaf kito mintak kapado baliau. Iyolah. Sambah manyambah kapado Allah, salawat jo salam kito kirimkan kapado Nabi, buah parundiangan tibo kabake Tuan. Nan ka jadi buah parundiangan di ambo kabake Tuan, panjang bakarek, singkek bapakai, bacaro singkek. Kasingkekano di ambo kabake Tuan, magai di hari nan lain hari, di urang nan duo suku, janji bakarang padan baukua. Mako dapeklah anak mudo surang jo baduo, ka ilia ka mudiak ka tangah ka tapi, nan bacapek kaki baringan tangan, bacapek kaki indak panaruang, bacapek tangan indak pamacah. Iyolah. Mambaokan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, manamui niniak mamak kito nan 10, karik kabiah ipa bisan, sarato urang korong bakampuang, bek arek karang nan badagok. Iyolah. Biliak nan dalam, kunci nan taguah. Baa di urang nan sado itu, siriah bacabiak, pinang bagatok. Janji bakarang, padan baukua. Mangko siang babilang ari, patang batiupan malam. Mangko tibolah di hari nan sahari nangko. Baa di hari nan sahari nangko, ari elok kutiko baiak. Kalaluan ari elok kutiko baiak. Janji bakarang badapati. Iyolah. Padan baukua bamuliakan. Labuah nan golong alah batampuah. Jalan nan pasa alah baturuik. Arak iriang sapanjang jalan. Tibo di simpang alah mangelok. Alah tibo di halaman tanggo. Kasiak takaka alah dipijak, aia taganang alah ditibuak. Janjang batingkek, bandua badamiak, lah lalu ka ruang tangah. Basalam bajawek tangan, tando baputiah ati bakaadaan. Lapiak takambang alah dikaduduaki, dicaliak duduak alah saemparan, dicaliak tagak alah, dicaliak duduak alah saedaran, dicaliak tagak alah saemparan. Iyolah. Kok bagiliang alah baisok. Siriah sakapua lah bakunyah. Dibilang minum lah taraso sajuak, dibilang makan lah taraso sampurno. Mangaji tantang adaik, kok balaianyo lah sampai ka pulau, bajalannyo lah sampai ka bateh. Apun baatonyo lai nan ka jadi buah parundiangan di ambo niko kabake Tuan. Adok ka diri si Marapulai. Alah duduak di ateh rumah nangko. Duduaknyo di ateh rumah, di lingkuang niniak jo mamak. Sarato dunsanak nan basamo. Kok duduak di ateh rumah, kalian mana? Kok duduak di ateh rumah, Ka jadi, ka jadi bijo baiak. Ka jadi adat bijo baiak. Ka jadi adat bijo baiak. Yolah. Ka jadi pamanih, Ka tungkek pamanih jalan. Ka jadi tungkek pamanih jalan. Ka jadi karih pamaga adaik, dalam adaik baradaik pulo. Iyolah. Kok rancak garih tangannyo, singkek dibao mauleh, eh, panjang dibao mangarek, singkek dibao mambilai. Kok rancak tutua katonyo, karuah dibao mampajaniah, kusuik dibao manyalasai. Baa, iya, iya tu nyo. Umua, umua. Oh, umua. Ndak, tu dari mulo. Kalau tatagun-tagun, ulang dari mulo baliak. Kalau kan latihan gua. Limbak nan daripado itu, adok ka diri Marapulai, lah duduak di ateh rumah, di lingkuang niniak jo mamak, sarato urang mudo matah. Kok duduak di ateh rumah, ka jadi ibadat, ka jadi adat juo baliak. Ka tungkek pamanih jalan, ka jadi pamanih adat, dalam adat baradat pulo. Aku elok latak tangan tu, langsuang sakali tu. Ulang baliak di anu, kalau lah anu tu, rancak baliak ka balakang baliak. Adok ka diri Marapulai. Ah, iyo. Limbak nan daripado itu adok ka diri Marapulai. Limbak nan daripado itu, adok ka diri si Marapulai. Alah duduak di ateh rumah nangko. Duduak di, ulang baliak. Limbak nan daripado itu, adok ka diri si Marapulai, alah duduak di ateh rumah nan Jadi, tidak dibaiak langsung. Duduaknyo di tangah-tangah, di lingkuang niniak jo mamak, langkok jo urang mudo matah. Katung, katung, Kok duduak di tangah rumah ka jadi. Adat duduak baiak. Oh, dah baiak. Biaso dulu ko manusia. Ada urang tak lupo dulu. Telepon email tadi. Nah, ulang baliak tadi. Ulang baliak, kok salah, urutkan. Awak. Kadang-kadang baliak lagi. Ha? Lah, limbak nan daripado itu, adok ka diri marapulai, lah duduak di ateh rumah, dilingkuang niniak jo mamak, sarato urang mudo matah. Kok duduak di ateh rumah, ka jadi adat mudo baiak, ka tungkek pamani jalan, ka karih pamaga adat, dalam adat baradat no. Kok elok ratak tangannyo, singkek bao mauleh, kurang bao manukuak. Kok elok ratak lidahnyo, kok elok tutua katonyo, kusuik bao manyalasai, karuah bao manjaniahi. Tapi samantang pun baitu, adok ka diri marapulai, baumua baru sataun jaguang, badarah baru sataun pinang. Kok salah mintak disapo, kok tadorong mintak dielo. Nah, sudah tu. Ni. Cik baduang adat kain ni. Ha? Cik baduang kain ni. Ah, pun iyo. Batu nyo lai. Pun batu nyo lai, lalu mari mulai kacik no baduang adat. Baduang kain, gadang no baduang adat. Wakatu lai ka ateh dunia, dia nampak bapak namo. Kok si Amat alah ditunjuak, diajari, alah dididik, disakolahkan, tahu di sopan, di santun. Ba di mamak, babaoan manuruik adaik, tahu di adeng-adeng, tahu di bayang kato sampai. Lah batamu rueh jo buku, lah sasuai untuang ganjang tu tambah no tu, ah. Iyo. Kok tambah rancak kain urang ka makai, lah mak sama apakan, lah dapek jodohnyo ka tunangan. Mako diagiah gala. Gala urang Payo Bada Intan Batuah. Ba tantang Intan Batuah. Kok ka bukik nak samo mandaki, ka lurah samo manurun. Batambah di awak tibuan bangkuan amat, bangkuan bang banua, diam barang mingguang, pasa nan rami, mintak dimusawuan. Limbak nan daripado itu, adok ka diri Intan Batuah, nan bak manetek nilo pinang, antah baraia, antah indak, nan bak alu patah batimpo, musim pabilo ka bataruak. Badan umpamo padi salibu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang ka jarami, rangkiang tinggi nan tibo. Tarimo dek Sutan elok-elok, iyo di dalam tapak-tapak tangan. Ikolah jinih sambah kami, nan manganta-anta sampai bakeh Sutan. Lah, jadi minda itu dulu. Kok lah pandai marangkai kato nan tarakhir biko. Tambahin nilai. Nah, itu. Rasonyo iyo bantuak itu, yo. Iyo, iyo. Nah, iyo, jadi. Iyo. Nah, jawabnyo lah di Minan. Sampai Minan, Zan, yo. Oh, sudah sampai, Minan? Eh, bilang alah dah. Sabalum parundiang Minan ambo jawek, di parundiang di hadapan niniak mamak kito urang 10, sarato angku saguru-guru, rila jo maaf dimintak kapado baliau. Manyambah kapado Allah, basalawat kapado Nabi, buah parundiang Minan juo nan ka ambo kambalian. Nah, ini buah parundiang di Minan kabakeh ambo, panjang bakarek singkek bakeh bajuru singkek. Alangkah singkeknyo, magai di hari nan lain hari, di antaro urang duo suku, janji bakarang padan bukua. Mangko balapehlah anak mudo surang baduo ka tapi ka tangah, ka ilia ka mudiak, nan bacapek kaki baringan tangan. Capek kaki ndak panaruang, ringan tangan ndak mamacah. Mambuek rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, sarato kato nan sabuah. Manamui niniak mamak kito nan 10 angku, karik kabiah ipa jo bisan, sarato buek arek karang nan managuah. Baa di urang sado itu, siriah bacabiak, pinang bagatok, janji bakarang padan bukua. Siang babilang hari, patang batiupan malam, alah tibo di hari nan samalam nangko. Baa di hari nan samalam nangko, hari baiak katiko elok. Kalaluan di hari baiak katiko elok, janji bakarang badapati, karang bamulian. Di salamo pangka karajo nan pokok, ati sanang, pikiran sajuak, nan jauah lah datang, nan ampiang lah tibo. Bapulo di nan satapu lalu pulang sabondong, jalan nan pasa lah batampuah, labuah nan golong lah baturuik. Arak iriang sapanjang jalan, tibo di simpang buek mangilok, lah tibo di laman tanggo. Kasiak tagaka lah bapijak, aia tagadang lah bacibuak. Janjang batingkek, banua badamik, lah tibo di tangah rumah. Maingong ka suok ka kida, basalam bajawek tangan, tando putiah ati bakaadaan. Lapiak takambang lah bakaduduak, iko duduak no lah saedaran, tagak no lah samparan. Rokok bagiliang lah baisok. Siriah sakapua lah bakunyah, dibilang makan jo minum, rasonyo lah sampurno. Mangaji tantang adat, kok balayia lah sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh. Pun batonyo lai dicaliak jauah, balayangan japiak piang batukiak, di tantang diri si marapulai. Kok duduak di ateh rumah nangko, jadi adaik bijo baiak lah andaknyo. Ka suluah panarang jalan, ka karih pamaga adat, dalam adaik baradaik pulo. Oh, dalam adat, dalam adat baradaik pulo. Elok latak tangan tu. Oh, iyo. Kok elok latak tangannyo, singkek buek mauleh, kurang buek manukuak. Kok elok latak lidah no, karuah buek manjaniahan. Kusuik buek manyalasaian. Pun batonyo lai, jadi pun purun di ambo kabakeh Minan, di Minan kabakeh ambo kini ko, di tantang diri si marapulai, kacik babaduang kain, gadang babaduang adat. Samaso kacik dibari bapak jo mandeh namo si Dodi, lah si Dodi lah ditunjuak diajai, diantan sikolah, disarah mangaji, lah tau di sarak sopan jo santun, bapulo nan di mamak dibabaoan manuruik adaik. Sahinggo tau ereng jo gendeng, tau di bayang kato sampai. Ai, kini lah batamu rueh jo buku, mako dilakian lah mamak gala Sutan Intan Batuah. Bari tantangan diri Sutan Batuah, kok umua baru satahun jaguang, darah baru sabuah pinang, ilimu baru padapek nak bara. Kok basalah mintak disapo, tadorong mintak dielo. Kok baso, kok ka bukik nak mintak samo mandaki, ka lurah nak mintak samo manurun. Kok basobok di labuah nan golong, di pasa nan rami, nak mintak musawuan, kan bitu bana lalu no, Minan? Sinan bana tu, bana tu. Ah, ma Minan, sapanjang buah parundiang Minan nan tantang bagi ambo, iyolah di adaik pakai cupak barisi, tapi sungguah pun bitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, ambo bao pulo parundiang Minan tu jo bapakai, kok juo pun babari no dari dalam adaik, kato bitu, Minan. Sampai, Tuan. Kirolah, Minan. Sapanjang parundiangan ambo nan ka tangah, nan nyibak ni, Tuan, alah dalam adaik nan bapakai, alah dalam cupak nan baisi. Iyolah. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan dajo kato mufakaik, nan bana kato baiyo, Tuan bao pulo parundiangan ambo jo mufakaik, manjapuian Tuan nan ka buah bari no, dari dalam adaik, dikanduang pusako, kato dibao jo mufakaik. Kan bitu bana lalunyo, Tuan? Iyo, bana, Minan. Iyo, ma, Tuan. Lai. Samulo parundiangan taranta kabakeh Tuan, jauah ndak bakisa ka nan ampiang, barek ndak bakisa ka nan ringan, supayo biangan ndak cabiak, gantiang ndak nyo putuih, baolah kato jo mufakaik, adaik lamo pusako usang, ma nan malimpuah. Ambo punyo mufakaik, Minan, mananti lai ka saba. Sakiro-kiro. Lamo, Minan.